मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। अज्ज देआली दा पावन पर्व ऐ। तुसें सभनें गी देआली दियां मतियां-मतियां शुभकामनां। साढ़े इत्थै आखेआ गेदा ऐ, "शुभम करोति कल्याणम, आरोग्यम धन संपदाम, शत्रुबुद्धि विनाशाय, दीप ज्योतिर्नमोस्तुते।" किन्ना उत्तम स्नेहा ऐ। इस श्लोक च आखेआ गेआ ऐ, रोशनी जीवन च सुख, सेह्त ते समृद्धि लेइयै औंदी ऐ, जेह्ड़ी भ्रष्ट बुद्धि दा नाश करियै सद्बुद्धि दसदी ऐ। ऐसी दिव्य ज्योति गी मेरा नमन। इस देआली गी चेता रक्खने लेई एह्दे शा बेहतर विचार होर केह् होई सकदा ऐ जे अस रोशनी गी होर बधाचै, सकारात्मकता दा प्रसार करचै ते बैर आह्ली भावना गी गै नश्ट करने दी प्रार्थना करचै। अज्जकल दुनिया दे नेकां मुल्खें च देआली मनाई जंदी ऐ। खास गल्ल एह् ऐ जे एह्दे च छड़ा भारती समुदाय शामिल होंदा ऐ, ऐसा नेईं ऐ, सगुआं हून केईं मुल्खें दियां सरकारां, उत्थूं दे बसनीक, उत्थूं दे समाजी संगठन देआली गी पूरे जोश ते जज्बे कन्नै मनांदे न। इक चाल्ली कन्नै उत्थै भारत खड़ा करी दिंदे न। साथियो, दुनिया च फैस्टिवल टूरिज्म दा अपना गै आकर्षण ऐ। साढ़ा भारत जेह्ड़ा त्यौहारें दा मुल्ख ऐ, ओह्दे च फैस्टिवल टूरिज्म दियां बी बड़ियां संभावनां मौजूद न। साढ़ी कोशिश होनी लोड़चदी ऐ जे होली होऐ, देआली होऐ, ओणम होऐ, पोंगल होऐ, बिहू होऐ, इंʼदे जनेह् त्यौहारें दा प्रसार करचै ते त्यौहारें दी खुशियें च होरनें राज्यें, होरनें मुल्खें दे लोकें गी बी शामल करचै। साढ़े इत्थै ते हर राज्य, हर इलाके दे अपने-अपने इन्ने बक्खरे-बक्खरे उत्सव होंदे न, होरनें मुल्खें दे लोकें दी ते इंʼदे च बड़ी मती दिलचस्पी होंदी ऐ। इस करियै भारत च फैस्टिवल टूरिज्म बधाने च मुल्खै दे बाह्र रौह्ने आह्ले भारतियें दी भूमिका बी बड़ी म्हत्तवै आह्ली ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, पिछली मन की बात च असें तैऽ कीता हा जे इस देआली पर किश बक्खरा करगे। में आखेआ हा, "आओ, अस सब्भै इस देआली पर भारत दी नारी शक्ति ते उंʼदी उपलब्धियें गी मनाचै, यानी भारत दी लक्ष्मी दा सम्मान।" ते दिखदे गै दिखदे एह्दे तुरत मगरा सोशल मीडिया उप्पर अनगिनत प्रोत्साहित करने आह्ली क्हानियें दा अंबार लग्गी गेआ। वारंगल दे कोडीपाका रमेश होरें नमो ऐप उप्पर लिखेआ जे मेरी मां मेरी शक्ति ऐ। 1990 च जिसलै मेरे पिता जी हुंदा काल होई गेआ हा, तां मेरी माता होरें गै पंजें पुत्तरें दी जिम्मेदारी चुक्की। अज्ज अस पंजें भ्राऽ बड़े खरे पेशे कन्नै जुड़े दे आं। मेरी मां गै मेरे लेई परमात्मा ऐ, मेरे लेई सब किश ऐ, ते ओह् असल मायने च भारत दी लक्ष्मी ऐ। रमेश जी, तुंʼदी माता होरें गी मेरा प्रणाम। ट्विटर उप्पर सक्रिय रौह्ने आह्ली गीतिका स्वामी हुंदा आखना ऐ जे उंʼदे लेई मेजर खुशबू कंवर भारत दी लक्ष्मी ऐ, जेह्ड़ी बस कंडक्टर दी धीऽ ऐ, ते उʼनें असम राइफल्स दी ऑल विमेन टुकड़ी दी अगुवाई कीती ही। कविता तिवारी जी हुंदे आस्तै ते भारत दी लक्ष्मी उंʼदी धीऽ ऐ, जेह्ड़ी उंʼदी ताकत बी ऐ। उʼनेंगी मान ऐ जे उंʼदी धीऽ बेहतरीन चित्रकारी करदी ऐ। उसनै क्लैट दे इम्तिहान च बड़ी शैल थाह्र बी हासल कीती ऐ। उत्थें गै मेघा जैन जी होरें आखेआ ऐ जे 92 बʼरें दी इक बजुर्ग महिला केईं बʼरें थमां ग्वालियर रेलवे स्टेशन उप्पर यात्रुएं गी मुफ्त पानी पलेआंदियां न। मेघा जी इस भारत दी लक्ष्मी दी विनम्रता ते दया थमां बड़ी प्रेरित होइयां न। ऐसी नेकां क्हानियां लोकें सांझियां कीतियां न। तुस पक्क गै पढ़ो, प्रेरणा लैओ ते आपूं बी नेहा गै किश अपने आले-दुआले थमां सांझा करो। ते मेरा भारत दी इʼनें सभनें लक्ष्मियें गी पूरे आदर सम्मान कन्नै नमन ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, 17मीं सदी दी मशहूर कवित्री सांची होनम्मा, उʼनें 17मीं सदी च कन्नड़ भाशा च इक कविता लिखी ही। ओह् भावना, ओह् लफ्ज, भारत दी हर लक्ष्मी, एह् जेह्ड़ी अस गल्ल करा करने आं ना, इʼयां बझोंदा ऐ जिʼयां जे ओह्दी बुनियाद 17मीं सदी च गै रची दित्ती गेई ही। किन्ने बधिया लफ्ज, किन्नियां बधिया भावना ते किन्ने उत्तम विचार कन्नड़ भाशा दी इस कविता च न। पेनिंदा पेरमे गोंडनु हिमवंतनु, पेनिंदा भृगु पेरचिदानु, पेनिंदा जनकरायनु जसवडेदनु। यानी हिमवंत यानी पर्वतराज होरें अपनी धीऽ पार्वती दे कारण, ऋषि भृगु होरें अपनी धीऽ लक्ष्मी दे कारण ते राजा जनक होरें अपनी धीऽ सीता दे कारण प्रसिद्धि पाई। साढ़ी धियां साढ़ा मान न ते इʼनें धियें दी महानता कन्नै गै साढ़े समाज दी इक मजबूत पंछान ऐ ते ओह्दा उज्जवल भविक्ख ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, 12 नवंबर 2019 एह् ओह् दिन ऐ जिस दिन दुनिया भरै च श्री गुरु नानक देव जी हुंदा 550वां प्रकाश उत्सव मनाया जाग। गुरु नानक देव जी हुंदा प्रभाव भारत च गै नेईं, सगुआं पूरी दुनिया च ऐ। दुनिया दे केईं मुल्खें च साढ़े सिख भ्राऽ-भैन बसे दे न, जेह्ड़े गुरु नानक देव जी हुंदे आदर्शें दे प्रति पूरी चाल्ली कन्नै समर्पित न। में वैंकूवर ते तेहरान च गुरुद्वारें दी अपनी यात्राएं गी कदें नेईं भुल्ली सकदा। श्री गुरु नानक देव जी हुंदे बारे च ऐसा बड़ा किश ऐ, जिसी में तुंʼदे कन्नै सांझा करी सकनां, पर एह्दे लेई मन की बात दे केईं एपिसोड लग्गी जाङन। उʼनें सेवा गी सदा सभनें शा उप्पर रक्खेआ। गुरु नानक देव जी मनदे हे जे निस्वार्थ भावना कन्नै कीते गेदे सेवा दे कम्म दी कोई कीमत नेईं होई सकदी। ओह् छुआछूत जनेही समाजी बुराई दे खलाफ मजबूती कन्नै खड़े रेह्। श्री गुरु नानक देव जी होरें अपना संदेश दुनिया च दूरै-दूरै तगर पजाया। ओह् अपने समें च सभनें शा मती यात्रा करने आह्लें चा इक हे। केईं थाह्रें पर गे ते जित्थै बी गे, उत्थै अपनी सरलता, विनम्रता, सादगी, उʼनें सभनें दा दिल जित्ती लैता। गुरु नानक देव जी होरें केईं म्हत्तवपूर्ण धार्मिक यात्रां कीतियां, जिʼनेंगी उदासी आखेआ जंदा ऐ। सद्भावना ते बरोबरी दा सनेहा लेइयै ओह् उत्तर होऐ जां दक्खन, पूरब होऐ जां पच्छम, हर दिशा च गे, हर थाह्र लोकें कन्नै, संतें ते ऋषियें कन्नै मिले। मन्नेआ जंदा ऐ जे असम दे मशहूर संत शंकर देव बी उंʼदे थमां प्रेरित होए हे। उʼनें हरिद्वार दी पवित्र भूमि दी यात्रा कीती। काशी च इक पवित्र स्थल गुरुबाग गुरुद्वारा ऐ। ऐसा आखेआ जंदा ऐ जे श्री गुरु नानक देव जी उत्थै रुके हे। ओह् बौद्ध धर्म कन्नै जुड़ी दी राजगीर ते गया जनेही धार्मिक थाह्रें पर बी गे हे। दक्खन च गुरु नानक देव जी होरें श्रीलंका तगर दी यात्रा कीती। कर्नाटक च बिदर दी यात्रा दे दौरान गुरु नानक देव जी होरें गै उत्थें पानी दी समस्या दा हल कड्ढेआ हा। बिदर च गुरु नानक जीरा साहब नांऽ दी इक प्रसिद्ध थाह्र ऐ, जेह्ड़ा गुरु नानक देव जी हुंदा असेंगी चेता बी दुआंदा ऐ, उʼनेंगी गै समर्पित बी ऐ। इक उदासी दे दौरान गुरु नानक जी होरें उत्तर च कश्मीर ते ओह्दे आले-दुआले दे इलाकें दी बी यात्रा कीती। एह्दे कन्नै सिख अनुयायियें ते कश्मीर दे दरम्यान बड़ा पक्का रिश्ता कायम होआ। गुरु नानक देव जी तिब्बत बी गे, जित्थूं दे लोकें उʼनेंगी गुरु मन्नेआ। ओह् उज़बेकिस्तान च बी पूजे जंदे न, जित्थें उʼनें यात्रा कीती ही। अपनी इक उदासी दे दौरान उʼनें बड्डे पैमाने पर इस्लामी मुल्खें दी बी यात्रा कीती ही, जिंʼदे च सऊदी अरब, इराक ते अफगानिस्तान बी शामल न। ओह् लक्खें लोकें दे दिलें च बसे, जिʼनें पूरी श्रद्धा दे कन्नै उंʼदे उपदेशें दा अनुसरण कीता ते अज्ज बी करा करदे न। अजें किश रोज पैह्ले गै तकरीबन 85 मुल्खें दे राजदूत दिल्ली थमां अमृतसर गे हे। उत्थें उʼनें अमृतसर दे स्वर्ण मंदर दे दर्शन कीते ते एह् सब गुरु नानक देव जी हुंदे 550वें प्रकाश पर्व दे नमित्त होआ हा। उत्थें इʼनें सभनें राजदूतें गोल्डन टैंपल दे दर्शन ते कीते गै, उʼनेंगी सिख परंपरा ते संस्कृति दे बारे च बी जानने दा मौका मिलेआ। एह्दे परैंत केईं राजदूतें सोशल मीडिया उप्पर उत्थें दियां फोटोआं सांझी कीतियां। बड़े मानै आह्ले तरीके कन्नै खरे तजुर्बे गी बी लिखेआ। मेरी कामना ऐ जे गुरु नानक देव जी हुंदा 550वां प्रकाश पर्व असेंगी उंʼदे विचारें ते आदर्शें गी अपने जीवन च अपनाने दी होर मती प्रेरणा देन। इक बारी फ्ही में मत्था टेकियै गुरु नानक देव जी होरें गी नमन करना। मेरे प्यारे भ्राओ ते भैनो, मिगी विश्वास ऐ जे 31 अक्तूबर दी तरीक तुसें सभनें गी पक्क गै चेता होग। एह् दिन भारत दे लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल हुंदी जन्म जयंती दा ऐ, जेह्ड़े देसै गी एकता दे सूत्र च परोने आह्ले महानायक हे। सरदार पटेल च जित्थें लोकें गी इकजुट करने दी अद्भुत समर्थ ही, उत्थें गै ओह् ओकड़े लोकें दे कन्नै बी तालमेल बठाई लैंदे हे, जिंʼदे कन्नै वैचारिक मतभेद हुंदे हे। सरदार पटेल बरीक थमां बरीक चीजें गी बी बड़ी गैह्राई कन्नै दिखदे हे, परखदे हे। असल मायने च ओह् मैन ऑफ डिटेल हे। एह्दे कन्नै गै ओह् संगठन कौशल च बी माहिर हे। योजनाएं गी त्यार करने ते रणनीति बनाने च उʼनेंगी म्हारत हासल ही। सरदार साहब हुंदी कार्यशैली दे विशे च जिसलै पढ़ने आं, सुनने आं, ते पता लगदा ऐ जे उंʼदी प्लैनिंग किन्नी जबरदस्त हुंदी ही। 1921 च अहमदाबाद च कांग्रेस दे अधिवेशन च शामल होने लेई मुल्ख भरै थमां हजारें दी गिनतरी च डेलीगेट पुज्जने आह्ले हे। अधिवेशन दी सारी बवस्था दी जिम्मेदारी सरदार पटेल हुंदे उप्पर ही। इस मौके दा इस्तेमाल उʼनें शैह्रा च पानी सप्लाई दे नेटवर्क गी बी सुधारने लेई कीता। एह् यकीनी बनाया जे कुसा गी बी पानी दी दिक्कत नेईं होऐ। इʼयै नेईं, उʼनेंगी इस गल्ला दी बी फिकर ही जे अधिवेशन आह्ली थाह्रै परा कुसा डेलीगेट दा समेआन जां ओह्दे बूट चोरी नेईं होई जान, ते इसी ध्यानै च रखदे होई सरदार पटेल होरें जो कीता, ओह् सुनियै तुस बड़े हैरान होई जागे। उʼनें करसानें कन्नै राबता कीता ते उʼनेंगी खादी दे थैले बनाने दी गुजारिश कीती। करसानें थैले बनाए ते प्रतिनिधियें गी बेचे। इʼनें थैलें च बूट पाइयै अपने कन्नै रक्खने करी डेलीगेट्स दे मनै चा बूट चोरी होने दी टैंशन खत्म होई गेई। उत्थै दूई बक्खी खादी दी बिक्री च बी बड़ा बाद्धा होआ। संविधान सभा च उल्लेखनीय भूमिका निभाने आस्तै साढ़ा मुल्ख सरदार पटेल हुंदा सदा-सदा कृतज्ञ रौह्ग। उʼनें बुनियादी अधिकारें गी यकीनी बनाने दा म्हत्तवपूर्ण कम्म कीता, जेह्दे कन्नै जात ते संप्रदाय दे आधार उप्पर होने आह्ली कुसा बी फर्कोफर्की दी गुंजाइश नेईं बचै। साथियो, अस सब्भै जानने आं जे भारत दे पैह्ले गृह मंत्री दे रूपै च सरदार वल्लभ भाई पटेल होरें रियासतें गी इक करने दा इक बड़ा बड्डा भगीरथ ते ऐतिहासिक कम्म कीता। सरदार वल्लभ भाई हुंदी इʼयै खासियत ही, जिंदी नजर हर घटना उप्पर टिकी दी ही। इक बक्खी उंदी नजर हैदराबाद, जूनागढ़ ते होरनें राज्यें उप्पर केंद्रित ही, उत्थें दूई बक्खी उंदा ध्यान दूर-दरेडे दक्खन च लक्षद्वीप पर बी ऐ हा। दरअसल, जिसलै अस सरदार पटेल हुंदे जतनें दी गल्ल करा करने आं, तां मुल्खै दे एकीकरण च किश खास खित्तें च गै उंदी भूमिका दी चर्चा होंदी ऐ। लक्षद्वीप जनेही लौह्की थाह्रै लेई बी उʼनें म्हत्तवै आह्ली भूमिका नभाई ही। इस गल्लै गी लोक शायद गै चेता करदे न। तुस खरी चाल्ली जानदे ओ जे लक्षद्वीप किश टापुएं दा समूह ऐ। एह् भारत दे सभनें शा खूबसूरत इलाकें चा इक ऐ। 1947 च भारत दी बंड दे तुरत मगरा साढ़े गुआंढी दी नजर लक्षद्वीप उप्पर ही। उसने अपने झंडे दे कन्नै ज्हाज भेजेआ हा। सरदार पटेल होरें गी जिʼयां गै इस गल्लै दी जानकारी मिली, उʼनें बिजन समें गवाए दे, बिजन चिर लाए दे, तुरत सख्त कार्रवाई शुरू करी दित्ती। उʼनें मुदालियर भ्राएं एरकाट रामासामी मुदालियर ते लक्ष्मण स्वामी मुदालियर होरें गी आखेआ जे ओह् त्रावणकोर दे लोकें गी कन्नै लेइयै तुरत कूच करन ते उत्थें तिरंगा फहरान। लक्षद्वीप च तिरंगा पैह्ले फहराना लोड़चदा। उंदे हुक्मै दे फौरन मगरा उत्थें तिरंगा फहराया गेआ ते लक्षद्वीप पर कब्जा करने दे गवांढी दे हर मनसूबे गी दिखदे गै दिखदे तबाह करी दित्ता गेआ। इस घटना दे मगरा सरदार पटेल होरें मुदालियर भ्राएं गी आखेआ जे ओह् व्यक्तिगत तौरा पर एह् यकीनी बनान जे लक्षद्वीप गी विकास लेई हर जरूरी मदाद हासल होऐ। अज्ज लक्षद्वीप भारत दी तरक्की च अपना म्हत्तवपूर्ण योगदान देआʼरदा ऐ। एह् इक आकर्शक टूरिस्ट डेस्टिनेशन बी ऐ। मिगी मेद ऐ जे तुस सब्भै बी एह्दे खूबसूरत टापुएं ते समुंदरी कंढें दी यात्रा करगे। मेरे प्यारे देशवासियो, 31 अक्तूबर 2018 दा दिन, जिस दिन सरदार साहब हुंदी सम्हाला च बने दा स्टैचू ऑफ यूनिटी देश ते दुनिया गी समर्पित कीता गेआ हा। एह् दुनिया दी सभनें शा उच्ची प्रतिमा ऐ। अमरीका च स्थित स्टैचू ऑफ लिबर्टी थमां बी उंचाई च दो गुना ऐ। दुनिया दी सभनें शा उच्ची प्रतिमा हर हिंदुस्तानी गी गर्व कन्नै भरी दिंदी ऐ। हर हिंदुस्तानी दा सिर शान कन्नै उच्चा उट्ठी जंदा ऐ। तुसें गी खुशी होग जे इक बʼरे च 26 लक्ख कोला मते सैलानी स्टैचू ऑफ यूनिटी गी दिक्खने लेई पुज्जे न। एह्दा मतलब होआ जे हर रोज तकरीबन 8500 लोकें स्टैचू ऑफ यूनिटी दी भव्यता दा दर्शन कीता। सरदार वल्लभ भाई पटेल हुंदे प्रति उंदे दिलै च जेह्ड़ी आस्था ऐ, श्रद्धा ऐ, उसगी प्रगट कीता। ते हून ते उत्थै कैक्टस गार्डन, बटरफ्लाई गार्डन, जंगल सफारी, चिल्ड्रन न्यूट्रिशन पार्क, एकता नर्सरी, ऐसे नेकां आकर्षण दे केंद्र लगातार विकसित होंदे जा करदे न ते एह्दे कन्नै मकामी अर्थव्यवस्था गी बी बढ़ावा मिला करदा ऐ ते लोकें गी रोजगार दे नमें-नमें मौके बी मिला करदे न। ते औने आह्ले सैलानियें दी सुविधा गी ध्यानै च रखदे होई केईं ग्रां आह्ले अपने-अपने घरें च होम स्टे दी स्हूलत उपलब्ध करोआ करदे न। होम स्टे आह्ली स्हूलतां उपलब्ध करोआने आह्ले लोकें गी पेशेवर सिखलाई बी दित्ती जा करदी ऐ। उत्थें दे लोकें हून ड्रैगन फल दी खेती बी शुरू करी दित्ती ऐ ते मिगी यकीन ऐ जे तौले गै एह् उत्थूं दे लोकें दी आजीविका दा प्रमुख जरिया बी बनी जाग। साथियो, देसै लेई, सभनें राज्यें लेई, सैलसफा उद्योग लेई एह् स्टैचू ऑफ यूनिटी इक अध्ययन दा विशे होई सकदा ऐ। अस सब्भै एह्दे गवाह आं जे किʼयां इक बʼरे दे अंदर-अंदर इक थाह्र दुनिया भरै च मशहूर सैलसफे आह्ली थाह्र दे तौर उप्पर विकसत होंदी ऐ। उत्थै देश-विदेश थमां लोक औंदे न। ट्रांसपोर्ट दी, ठैहरने दी, गाइड्स दी, इको फ्रेंडली बवस्था, इक दे बाद इक अपने आप बड़ी सारी बवस्थां विकसित होंदियां जा करदियां न। बड़ी बड्डी अर्थव्यवस्था विकसित होआ 'रदी ऐ ते यात्रियें दी जरूरतै मुजब लोक उत्थै स्हूलतां पैदा करा करदे न। सरकार बी अपनी भूमिका निभा करदी ऐ। साथियो, कुʼन हिंदुस्तानी होग जिसगी इस गल्लै पर मान नेईं होग जे पिछले दिनें टाइम मैगजीन ने दुनिया दे 100 म्हत्तवपूर्ण टूरिस्ट डेस्टिनेशन च स्टैचू ऑफ यूनिटी गी बी अहम थाह्र दित्ती ऐ। मिगी मेद ऐ जे तुस सब्भै लोक अपने कीमती समें थमां किश वक्त कड्ढियै स्टैचू ऑफ यूनिटी दिक्खन ते जागे गै, पर मेरी गुजारिश जेह्ड़ी ऐ जे हर हिंदुस्तानी जेह्ड़ा यात्रा करने लेई समां कड्ढदा ऐ, ओह् भारत दी घट्टो-घट्ट 15 सैलानी थाह्रें दी यात्रा परोआर दे कन्नै करै। जित्थै जा उत्थै रातीं लै रुकन। एह् मेरी गुजारिश ते बरकरार गै बरकरार ऐ। साथियो, जिʼयां जे तुस जानदे ओ जे 2014 थमां हर बʼरे 31 अक्तूबर गी राश्ट्री एकता दिवस मनाया जंदा ऐ। एह् दिन असेंगी अपने देसै दी एकता, अखंडता ते सुरक्षा दी हर कीमत उप्पर राखी करने दा सनेहा दिंदा ऐ। 31 अक्तूबर गी हर बारी आह्ला लेखा रन फार यूनिटी दा आयोजन बी कीता जाʼरदा ऐ। एह्दे च समाज दे हर वर्ग दे, हर तबके दे लोक शामल होङन। रन फार यूनिटी इस गल्ला दा प्रतीक ऐ जे एह् मुल्ख इक ऐ, इक दिशा च चला करदा ऐ ते इक लक्ष्य गी हासल करना चांह्दा ऐ। एक लक्ष्य, एक भारत, श्रेष्ठ भारत। पिछले 5 बʼरें च दिक्खेआ गेआ ऐ, ना छड़ा दिल्ली सगुआं हिंदुस्तान दे सैकड़ें शैह्रें च, केंद्र शासित प्रदेशें च, राजधानियें च, जिला केंद्रें च, लौह्के-लौह्के टीयर 2, टीयर 3 शैह्रें च बी बड़ी बद्ध गिनतरी च मर्द होन, महिलां होन, शैह्र दे लोक होन, ग्रां दे लोक होन, जागत होन, नौजवान होन, बजुर्ग लोक होन, दिव्यांग होन, सब्भै लोक बड़ी बद्ध गिनतरी च शामल होआʼरदे न। उʼआं बी अजकल दिखचै तां लोकें च मैराथन गी लेइयै इक शौक ते जनून दिक्खने गी लब्भा करदा ऐ। रन फार यूनिटी बी ते इक ऐसा गै अनोखा प्रावधान ऐ। द्रौड़ना दिलो दिमाग ते शरीर सभनें आस्तै फायदेमंद ऐ। इत्थै ते द्रौड़ना बी ऐ, फिट इंडिया दी भावना गी चरितार्थ बी करने आं, कन्नो-कन्नी एक भारत, श्रेष्ठ भारत, इस मकसद कन्नै बी अस जुड़ी जन्ने आं। ते इस करियै तुस जिस बी केह्ड़े शैह्रा च रौंह्दे होवो, उत्थै अपने आलै-दुआलै रन फार यूनिटी दे बारे च पता करी सकदे ओ। एह्दे लेई इक पोर्टल रम्भ कीता गेआ ऐ, runforunity.gov.in। इस पोर्टल च मुल्ख भरै दी ओकड़ी थाह्रें दी जानकारी दित्ती गेदी ऐ जित्थै रन फार यूनिटी दा आयोजन होना ऐ। मिगी मेद ऐ जे तुस सब्भै 31 अक्तूबर गी पक्क गै द्रौड़गे, भारत दी एकता लेई, अपनी तंदरुस्ती लेई बी। मेरे प्यारे देशवासियो, सरदार पटेल होरें देसै गी एकता दे सूत्र च बन्नेआ। एकता दा एह् मंत्र साढ़े जीवन च संस्कार आह्ला लेखा ऐ ते भारत जनेह् बन्न-सबन्नताएं कन्नै भरोचे दे मुल्खै च असेंगी हर स्तरै उप्पर, हर बत्तै पर, हर मोड़ उप्पर, हर पड़ांऽ उप्पर एकता दे इस मंत्र गी मजबूती दिंदे रौह्ना लोड़चदा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, देसै दी एकता ते आपसी सद्भावना गी तगड़ा बनाने लेई साढ़ा समाज म्हेशां थमां मता सक्रिय ते सतर्क रेहा ऐ। अस अपने आलै-दुआलै गै दिखचै तां ऐसी केईं मिसालां मिलङन जेह्ड़ियां आपसी सद्भाव गी बधाने आस्तै लगातार कम्म करदे रेह् न। पर केईं बारी ऐसा बी होंदा ऐ जे समाज दे जतन, ओह्दा योगदान साढ़े मनै थमां बड़ा तौले फिक्का पेई जंदा ऐ। साथियो, मिगी चेता ऐ जे सितंबर 2010 च जिसलै राम जन्मभूमि पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला सनाया, जरा ओकड़े दिनें गी चेता करो, कनेहा म्हौल हा। भांत-भांत दे किन्ने लोक मैदान च आई गे हे। कनेह्-कनेह् स्वार्थी ग्रुप ओकड़े हालात दा अपने-अपने तरीके कन्नै फायदा ठुआने लेई खेढ खेढा करदे हे। म्हौल च गर्माहट पैदा करने लेई किस-किस चाल्ली दी भाशा बोली जंदी ही। बक्ख-बक्ख सुरें च त्रिक्खापन भरने दी बी कोशश होंदी ही। किश बयानबाजें ते किश बड़बोलें छड़ा अपने आपै गी चमकाने दे इरादे कन्नै पता नेईं केह्-केह् बोली दित्ता हा, कनेही-कनेही गैर जिम्मेदारी आह्ली गल्लां कीतियां हियां, असेंगी सब चेता ऐ। पर एह् सब 5 दिन, 7 दिन, 10 दिन चलदा रेहा, पर जिʼयां गै फैसला आया, इक नंद देने आह्ला, हैरान करने आह्ला बदलाव देसै ने मसूस कीता। इक बक्खी दʼऊं हफ्तें तगर गर्माहट लेई सब किश होआ हा, पर जिसलै राम जन्मभूमि पर फैसला आया, उसलै सरकार नै, सियासी पार्टियें, समाजी संगठनें, सिविल समाज ने, सभनें संप्रदायें दे प्रतिनिधियें, साधु संतें बड़े गै संतुलित ते संयम आह्ले बयान दित्ते। म्हौल थमां तनाव घट्ट करने दा जतन। पर अज्ज मिगी ओह् दिन बरोबर चेता ऐ, जिसलै बी उस दिन गी चेता करना, मनै गी खुशी होंदी ऐ। न्यायपालिका दी गरिमा गी बड़े गै गौरवपूर्ण तरीके कन्नै सम्मान दित्ता ते कुतै बी गर्माहट दा, तनाव दा म्हौल नेईं बनन दित्ता। एह् गल्लां सदा चेता रक्खनियां चाहिदियां। एह् असेंगी बड़ी ताकत दिंदियां न। ओह् दिन, ओह् पल साढ़े सभनें लेई इक जिम्मेदारी आह्ली भावना ऐ। एकता दा सुर देसै गी किन्नी बड्डी ताकत दिंदा ऐ, ओह्दी एह् मिसाल ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, 31 अक्तूबर, साढ़े देसै दी साबका प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा जी हुंदी हत्या बी उस्सै दिन होई ही। देसै गी इक बड़ा बड्डा सदमा लग्गा हा। में अज्ज उʼनेंगी बी श्रद्धांजलि दिन्ना। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज घर-घर दी जेकर कोई इक क्हानी सनोचा करदी ऐ, हर ग्रां दी कोई इक क्हानी सनोचा करदी ऐ, उत्तर थमां दक्खन, पूरब थमां पच्छम, हिंदुस्तान दे हर कोने थमां इक क्हानी सनोचा करदी ऐ, ते ओह् ऐ स्वच्छता दी। हर माह्नुऐ गी, हर परोआरै गी, हर ग्रां गी साफ-सफाई दे सरबंधै च अपने तजुर्बे आखने दा मन करदा ऐ, कीजे स्वच्छता दी एह् कोशश 125 करोड़ हिंदुस्तानियें दी कोशश ऐ। नतीजे दे मालक बी 125 करोड़ हिंदुस्तानी गै न, पर इक शैल ते दिलचस्प तजुर्बा बी ऐ। में सुनेआ, में सोचना जे में तुसेंगी बी सनावां। तुस कल्पना करो, दुनिया दा सभनें शा उच्चा युद्ध दा मैदान, जित्थें दा तापमान 0 कोला 50-60 डिग्री मनफी च चली जंदा ऐ, हवा च आक्सीजन बी नामात्र दी होंदी ऐ। इन्ने मुश्कल हालात च, इन्नी चुनौतियें दे दरम्यान रौह्ना बी कुसा पराक्रम कोला घट्ट नेईं ऐ। ऐसे कठन हालात च साढ़े दलेर जवान ना छड़ा छाती चौड़ी करियै देसै दे बन्ने दी हिफाजत करा करदे न, सगुआं उत्थै स्वच्छ सियाचिन अभियान बी चला करदे न। भारती फौज दी इस अनोखी वचनबद्धता लेई में देशवासियें दी तरफा उंʼदी सराहना करना, कृतज्ञता प्रगट करना। उत्थें इन्नी ठंड ऐ जे किश बी खपाना औखा ऐ। ऐसे च कूड़े-कचरे गी बक्ख करना ते ओह्दा प्रबंधन करना अपने आपै च बड़ा म्हत्तवपूर्ण कम्म ऐ। ऐसे च ग्लेशियर ते ओह्दे आले-दुआले दे इलाके थमां 130 टन ते ओह्दे कोला बी मता कचरा हटाना ते उब्बी उत्थै दे नाजुक पर्यावरण तंत्र च, किन्नी बड्डी सेवा ऐ एह्। एह् इक ऐसा पर्यावरण तंत्र ऐ जेह्ड़ा हिम तेंदुए जनेही दुर्लभ प्रजातियें दा घर ऐ। इत्थै बॉबैक्स ते ब्राउन बियर जनेह् दुर्लभ जानवर बी रौंह्दे न। अस सब्भै जानने आं जे एह् सियाचिन इक ऐसा ग्लेशियर ऐ जेह्ड़ा दरियाएं ते साफ पानी दा जरिया ऐ। इस करियै इत्थै स्वच्छता अभियान चलाने दा मतलब ऐ ओकड़े लोकें लेई साफ पानी यकीनी बनाना जेह्ड़े हेठले इलाकें च रौंह्दे न। कन्नै गै नूबरा ते श्योक जनेह् दरियाएं दे पानी दा इस्तेमाल करदे न। मेरे प्यारे देशवासियो, उत्सव साढ़े सभनें दे जीवन च इक नमीं चेतना गी जगाने आह्ला पर्व होंदा ऐ ते देआली च ते खास तौरा पर किश ना किश नमां खरीदना, बजारै थमां किश आह्नना, हर परोआर च घट्ट जां मती मात्रा च होंदा गै होंदा ऐ। में इक बारी आखेआ हा जे अस कोशश करचै, मकामी चीजें गी खरीदचै। साढ़ी जरूरत दी चीज साढ़े ग्रां थमां मिली सकदी ऐ तां तसील जाने दी लोड़ नेईं ऐ। तसील च मिलदी ऐ तां जिले तगर जाने दी लोड़ नेईं ऐ। जिन्ना मता अस अपनी मकामी चीजां खरीदने दी कोशश करगे, गांधी 150 अपने आप च इक महान मौका बनी जाग। ते मेरी ते गुजारिश रौंह्दी ऐ जे साढ़े बुनकरें दे हत्थें बने दा, साढ़े खादी आह्लें दे हत्थें बने दा किश ना किश ते असेंगी खरीदना गै चाहिदा। इस देआली च बी, देआली दे पैह्ले ते तुसें बड़ा किश खरीदियै लेता होग, पर बड़े लोक ऐसे बी होंदे न, ओह् सोचदे न जे देआली दे बाद जागे तां शायद थोह्ड़ा सस्ता बी मिली जाग। ते बड़े लोक होङन जिंʼदी अजें खरीददारी बकाया होग। तां देआली दी शुभकामनाएं दे कन्नै-कन्नै में तुसेंगी गुजारिश करगा जे आओ अस मकामी खरीदने दे हिमायती बनचै, मकामी चीजां खरीदचै। दिक्खो, महात्मा गांधी हुंदे सुखने गी सच्च करने च अस बी किन्नी अहम भूमिका अदा करी सकने आं। में फ्ही इक बारी इस देआली दे पावन पर्व उप्पर तुसेंगी मतियां-मतियां शुभकामनां दिन्ना। देआली च अस भांत-भांत दे पटाखे, उंʼदा इस्तेमाल करने आं, पर कदें-कदें लापरवाही च अग्ग लग्गी जंदी ऐ, कुतै सट्ट लग्गी जंदी ऐ। मेरी तुसें सभनें गी गुजारिश ऐ जे अपने आपै गी बी सांभो ते त्यौहार गी बड़े उमंग कन्नै मनाओ। मेरी मतियां-मतियां शुभकामनां। मता-मता धन्नवाद।